Chocolates, Sammy Ambas Jr. Jewelry Store, Joan Natividad Salazar, Pacho Motor Parts, Romeo Pacho, Crescencia Pacho, Enris Miklat and family, Angelito David, Rosemary David, Giao family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Henry and Lovely Canlas, Yula Canlas, Blessy Mira Canlas, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Florentina Francisco, Rose Bonifacio, Lydia Galapon, Cesar Manluntang and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Devi Ann Santos, Jun Nepomuceno and family, Norman Serrano, Vering Serrano, Mr. and Mrs. Joel Cristina Kabilangan and family, Jacob Mateo Mandal, John Paulo Romero, Romero and Mandal family, Jose Sampang and family, Mr. and Mrs. Jenry Diamco, Rogelio Escoto, Cunanan family, Rodriguez family, Razale family, Tanueco and Enriquez family, Rowena and Mark Nano, Suji and Raquel Endo, Richard Riche Morales, Rex and Frida Villanueva. Para king birthday prayer nang Sabina Apostol, Francine Joy, Myla Silvestre, Kiandra Fernandez, Russell Policarpio. Para king kapagnasan da ri Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto and Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wilkerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Jorel Paul Apostol, Jun Nepomuceno, Rica Nepomuceno and family, Bentot Lusong, Lisa Gutierrez, Juan Armando and Maria Carmela Diaz, Jesus and Gerald Mica Briones, Monsignor Antonio M. Bustos, Justin David, Joshua David, Colin David, Tristan David, Joanna Santos, Elacia Peña, Jonathan Lance Kapati Canlas, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, Marjay Enterprises, Aurora Dunca and family, Irma Manghinang, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Cathy Madlangbayan, Elmer Madlangbayan, Jamela Maris Sampang, Raymond Arcilla and family, Charity Bodog and family, Rogie Enriquez, Alice Eugenio, Vicky Aguilar and family, May Sunido and family, Myla Malonzo, Corazon Cuellar, Delia Jimenez, Edwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Kyra Licop, Trina May Tobias, Bernard Dayrit. Para king malagwang kapaldanan da ri Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Manolito Panlilio, Vernice Canta, Olive Pasco, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Lolita Borleo, Domingo Masido, Christian Robert Soliman, Mila Manda, Emmy Ishiwata, Rosel Mendoza, Leonora Lagman, Eden Mendoza, Ingracia Dimacali, Marivic de la Cruz, Jesus Esguerra, Silvenio Arcelia, Anamar Angeles, Rowena Nano. Para king safe travel nang Vicky Aguilar and family. Pangadi ta la ding kaladwa, lalung-lalu na ri Raymond Herniogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabali, Sister Amelia O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicidas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Aileen Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Erenea, Jose Mario, Priscilla, Eleuterio, Belen and Benjamin, Isaac, Peliza, Reynaldo, Nenita Calaguas, Ricky Lagman, Sergio Salvador, Bibiana David, Pauline Taon, Felicito Reyes, Leni Oreta, Pelomena Perez, Tranquilino Africa Mallari, Alfonso Nito Abara, Rufino Santos, Eufrasia Gregor Jeronimo, Francisco Jeronimo, Gerardo Jeronimo, Charles Helsi, Alice Tulabot, Ruben Pilayo, Arsenia Bechantino, Leodigardo Ramirez, Thelma Ramirez, Edgardo Kiomnabato, Maria Ramirez, Ambrosio Kiomnabato, Jose Marimla, Almario Marimla, Jade Margaret Marimla, Evelyn Malonzo, Democrito and Carmen Malonzo, Eugene Reyes, Jose Ponciano, Leobigilda Ponciano, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Pedro Castillo, Juan Castillo, Rolando Santiago, Cipriano Cano, Rafaela Cano, Africa Cano, Eleuterio Cano Sr., Elena Cano, Elizardo Cano, Tranquilino, Agripino Cano, Humabena, Cirila, Ambrosia, Marina, Demetrio, Bitog Sr., Lotgarda, Updula, Angeles, Primo Bautista, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Nicasio Estacio, Regina Estacio, Emiliano Samson, Rosalino Samson, Winer Nepomuceno, Diosdado Ferres, Rico Pabustan, Ignacio Pabustan, Rosalina Pabustan, Remedios Wihanco, Raymunda Laksamana, Midel Laksamana, Angela Reyes, Cristel Lising, Hilana Tongol, Liberata Tongol, Marieta Supan, Rodolfo Cuyugan, Virginia Supan, Pastora Supan, Vilma Santos, Rodolfo Santos, Honorio Pili Sr., Engineer Donato Dizon, Dominic Gabriel Dizon, Edwin Dizon, Diosdado and Clara Tanueco, Edmund and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Roger Capati, Aurelia Bantug, Bong Dungka. Pangadi ta la ding sablang kaladwa, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Wilfredo Santos. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Purian taya at samban ing Ginu kaniting kapiestan ning Apung Makamakalulu. Pagsadyan tamu iting kekatang pamitipun kapamilatan ning pamigaganaka king kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang angheles ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakalulwan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, malikau, malikau, keyang kaluguran, pupuyan, kaparangalan, kapaligayan, kasasakupan, pupuyan, kaparangalan, kapaligayan, kasasakupan, kapayapan, malikau, malikau, keyang kaluguran, pupuyan, kaparangalan, kapaligayan, kasasakupan, pupuyan, kaparangalan, kapaligayan, kasasakupan, kapaligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, mekiwangis ya kekami king sabla, subali mu king kasalanan. Kapamilatan ning kayang kamatayan, leko na ing sengilan at upayang manira ing kamatayan mi. Pangayuntuliran mi sa, alang-alang king kekang pakalulu, ing migum kami kaya, e mu king kamatayan, nune king ligaya ning kayang pamanyubling mie. Iti aduan mi kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Makanyan ing sasabian ning Ginu, katmuan ku la king diwa ning lunus at panalangin ing bale nang David, at ding sablang memalen ning Jerusalem. Tangalan de ing karelang tindus, tangisan de antimo ing pamanangis da king bugtung a anak. At kiakan de antimo ing kiak da ring tau king metung a pangane. Nung miras na ing aldo ita, mika maragul a pamanangis king Juda, kawangis ning depatan da karin Hadad-Rimon, king kapatagan ning Mehido. At nung atin mangutang kaya, "Nanu la ring sugat mu king salu?" Iya ipakibat na, "Deti ila ring sugat a tinggap ku king bale da ring kakung pakamalan." Mibangun ka, o sundang, labanan me ing kakung pastul, labanan me ing taung kayabe ku, ngana ning Ginu ding ehersitos. Paturan me ing pastul balang mikalat ding keyang tupa, at buatanan kong gamat ding mangaina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. Keka, o Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning kekang pakalulu, ikabus mu ku. Karing gamat mu karin ku ipanibala ing bie ku. Ika ing menatbus kaku, Ginu. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. King balang metung karing kasalan ku, metung kung alipustan. Karing siping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku man kitatakutan. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. Dapot keka ku manalig, Ginu, nga kung sasabi, ika ing kanakung Dios, ing bie ku atyu king gamat mu. Ikabus mu ku karing gamat ding kasalan ku't lulupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. Bustan mung tumiman ing lupa ku king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning kekang lugud. Tatagan yu ing sarili yu. Pasiknangan yu lub ding pusu yu, ikong sablang manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu karin ke ipanibala ing kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo Jesus, bistat man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e ne inangkaminan ing pangapante na king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, at kinua na ing aske ning metung a alipan. Mekiwangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla. At meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaygit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a maygit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karin banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla sukat dang ipasyag king Jesu Kristo, ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ausan da kayung kakaluguran ku, ngana ning Ginu, uling pepakilala ku kekayu ing sablang abalu ku king Ibpa ku. Aleluya, aleluya, aleluya. Mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, i Jesus pepabaluan na la king sabla ing mapupus na. Banting upayang metupad ya ing Santong Kasulatan nganang sinabi, "Mau ku." Atin naman karin metung a tapayan a mipnung alak a mura. Inasta re ing metung a esponghang binabad da kaniting alak, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku neng buntuk na at dinaun ne ing kaladua na. Anti ning iting aldo, aldo ne ning kapagmalasadian ding Hudios, e ro buring dasnan na pang makabitin king krus detang bangke king aldo Sabado. Uling itang Sabado, metung yang piestang masusi. Inya pin inawad da kang Pilato king pabalbal no sana bitis at pakuldas no ding bangke. Makayagpang kaniti, dinatang la ring sundalus at pemalbal do bitis ding taung mipaku king krus. Kambe nang Jesus, minuna ya ing metung at tinuki itang kadua. Dapot inyang miras la kang Jesus, ikit da king mete ne, e ro bilbal ding kayang bitis. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne ing katalindikingan na king metung a tandus, at agad-agad tinulu ing daya ampon danum. Iting patutu, binye ne ning metung a saksing menakit, at ing kayang sinabi, katutuan. Kapatad, ing Mayap nang Balita ning Ginu. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Dinatang tamu keti king pisamban nang Apung Mamakalulu, ban makiabe king piestang parangal king larawan ning Ginu tamung Jesucristo, at purian taya at samban ing Ginu. Iting larawan, larawan ne e mu kabud ning kamatayan na ning Ginu, nune larawan ne ning Dios a linugud king tau. Nya pin ausan tayang Apu Mamakalulu, ing lugud na ning Dios angga king kamatayan na king krus. Kadua, ing larawan a iti e ya kabud larawan ning kamatayan, nune larawan ne ning Dios, ning Ginung Jesucristo, a meging tapat king kayang Ibpa angga king kamatayan. Ing katapatan na ning Ginung Jesucristo king Dios Ibpa angga king kamatayan. Nya pin itamu naman, e mu ngening piestang iti, nune balang Biernis magdebosyon tamu. Balang Biernis gagampanan taya ing panata king larawan ning Kristong ausan tamung Apung Mamakalulu. Patse sinabi mung debosyon, buri nang sabian, lugud at pakamal king Ginu tang Jesucristo. Potang daratang ka keti balang Biernis, anggyang ibat ka king marayu, anggyang matrapik, o anggyang mumuran, dinatang ka keti, you express your devotion to God. Magdebosyon ka king Ginu, ing lugud mu at pakamal king Ginung Jesucristo. Uling yan mismu ing pepakit na ning Ginung Jesucristo. Yan mismu ing larawan na ning Apung Mamakalulu, ing lugud at pakamal na ning Ginung Jesucristo king egana-ganang tau. Kekatamu, ing lugud na at pakamal ning Dios king tau. Nya pin naman, babalik tamu king Ginung Dios iting lugud at pakamal kapamilatan na ning debosyon a gagampanan tamu, lalung-lalu na balang Biernis ning paruminggu. Kadua, panata. Patse sinabi mung panata, ing panata, ing kekatamung lulub king kekatamung kaisipan, yapin ing Ginung Jesucristo. Tapat ya king Ibpa. Katapatan king Dios Ibpa. Kapamintuan king Dios Ibpa. Nya pin sabian na king kekatamung ebanghelyo, the last word of Jesus, metupad na, meyari na, atupad na na ing kaburian ning Ibpa. Atupad na na ing kayang misyon. Katapatan ning Ginung Jesucristo king misyon a mipagkalub kaya ibat king Dios Ibpa. Nya pin potang magpanata tamu, faithfulness, every Friday, faithfulness king kekatang gagampanan a pamanyimba balang Biernis kaniting dambana. Ing gaganakan tamu yapin mismu the faithfulness of Jesus to his Father. At kaybat tamung migdebosyon at migpanata king Apung Mamakalulu, babakalan tamu ita. Ing lugud na ning Dios at pakamal keka. Ing katapatan ning Ginu tamung Jesucristo. At ya ing maging inspirasyon tamu karing balang aldo ning bie tamu. Lugud ka. Luguran me ing Dios, luguran me ing kapara mung tau. Maging tapat ka king Apung Ginu, maging tapat ka king Dios Ibpa, mapamintu karing kayang kautusan at kaburian na ning Dios Ibpa. Iyan ing tanda na ning tune pamagdebosyon at pamagpanata king Apung Mamakalulu. E mu kabud mekasimba ka. Nune, throughout the week, daralan tamu itang inspirasyon a babie na kekatamu ning Apung Mamakalulu. Lugud anggang kamatayan. Katapatan king Dios Ibpa. A mayakit mismu karing gagawan tamu aldo-aldo. King pamakisalamuha tamu, pamakiutus king balang metung. Makananu kang magobra, makiutus king kapara mung tau. Makananu kang mibie-bie, anting metung a Kristiano. Ating lugud, lugud at pakamal a mayakit king pusu mu. Ating katapatan karing kautusan at kaburian na ning Ginung Dios. Lawen, nung lawen me ing larawan ning Apung Mamakalulu, e ya kabud mete Kristo. Nune, ing Kristo a payapa king kayang lupa, akit me itang lupa na payapa ya, panatag ya, uling metupad na, uling linugud ya, uling meging tapat ya king Dios Ibpa. Ita mu naman ing nasa tamu, king kawakasan at king kapupusan na ning balang aldo, panatag tamu, payapa tamu. Dakal man problema at kasakitan ing daralan tamu. Dakal tamu mang bage bibitbitan at pupusanan king bie. At the end of the day, the picture of the peaceful Jesus Christ, yang mitatak king kekatang kaisipan. At yan ing inspirasyon tamu. Ing taung linugud, ing taung meging tapat king Dios, payapa yang matudtud. Ing taung linugud at ing taung meging tapat king Dios Ibpa, dasnan na ing angga na ning bie, payapa ya naman ing kayang kaladua. Ing kapanatagan a bunga na ning panata at debosyon tamu king Apung Mamakalulu. Kaniting piesta na, samban taya at parangalan ing Dios, king lugud na't pakamal, king katapatan a maging inspirasyon tamu king bie Kristiano. Manalangin tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman, keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios Ibpa tamu, ban ing kayang lugud para kekatamu, ying maging inspirasyon ning sabla tamung dapat, at ban ing lugud tamu maging makayawa. At nga tamu sumabi kaya, Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ing Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ala nang patugut papasyag kapilan man, ning keyang turu, iya ing pusu ning ebanghelyo, at ding kaparang tau. Ila ring regalu ning Dios kekatamu. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ding lider ning bansa, pagsikaban dang italakad at paunlaran ing dangalan at katimawan ning tau, at dinan dang mas maragul a ulaga ing hustisya at ing kalidad ning bie kesa king pibandian at upaya. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban mika paglugalan karing kekatang pusu at pibale-bale, para karing mapilit, meniwalang tuknangan at ding dayuan, ban mabiasa tamung idake ing pibandian tamu't sarili, kambe ring mangalating taung liguran ning Dios, ding maluka, ding magdili-dili, ding magdusa. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban kilub ding kekatang komunidad Kristianu, e ta mipapanyira, nune misaup-saup tamung mialsa king balang metung, tanggapan ing metung at metung, kambe ning mitmung tiwala at lugud. Buung pusung mipapamatawad at abe-abe, susulung king kapanenayan ampong lugud. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming lugud keka, at king metung at metung, kambe ning kekang panyukad, ngeni wari king lugud alang sukad, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka Ginung Dios ning mie, pusit lub, uli ning keyang kayapan. Tinggap mi ing tinape, a yampang mi keka, tinape bunga ning gabus. Ipuri ing Dios kapilan man, tuli ning kayapan. Ibie taya, ibie taya ing kekatang sablang dapat at tapat a sala, ibie taya. Manalangin kayu ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iting ain a daraun mi keka, at danan na ke sang pamibayung bie at sikanan, at papanatilian na kaming makayagum keka, king kapamilatan ning pamaylasa ning bugtung mung Anak, a mabibie at mag-ari kambe mu manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamaylasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kekang kamalan. At king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum ding angeles at sablang santos, kikilalanan da ka, at kikmit mung tula ngaming daralit. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana, dating ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing keng disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keng disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban ipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Paciano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose manang esposo at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekeng Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Iti ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Hasta sa pigagap mi, aming kasalanan mi, keka lalapit mi. Ay nagkasalpantayanan, magputra kapanaligan. Kambe ning ginot ning lugud, tiyung ke arapan mu. Apo, Ama, Kalulu, Ginung Ipagkalub, Pusang Kamatayan, Ning Ama, Larawan ning Talisan, Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang kekang sakramentu, katmuan na keng milalablab a debosyon, ba ming matulang tuntunan king bie mi, ing pawaga na't ipagkalam. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume kayu king kapayapan, ban luguran at siwan ing Ginu. Salamat king Dios. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, isang dakong kamalian ku, nanu man ing sala ku, ibie mu ing patawad ku, keni ing lelangan mu. Ibie king grasya ning Dios, ya ing kaingin kung yaus, ing laman ning awat kung saup, king kaynan kung lubus. Isa pong mahalagang paalala, mag-ingat po tayo sa mga mandurukot. Ingatan po natin ang ating mga gamit, bag, cellphone. Huwag po tayo masyadong makasiksikan. Mag-ingat po tayo sa loob man o labas ng simbahan. Maraming salamat po. Mayap a abak pu kekayu, brothers and sisters. We include to our prayers the following intentions. Thanksgiving prayer of Marilyn Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Jaris Castillo, Giao family, Nelson and Ethel Castillo, Susana Cruz, Isabel Gapay and family, Adrian Monet Briones, Maria Bernadette Lucia Briones, Mr. and Mrs. Rudy Rasul.